بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فاتقوا الله يا عباد الله. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ލޮބުވެތި މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަޑު ތިޔަ ލޮބުވެތި އެންމެހާ ބޭފުޅުންނަށް އަދި އަޅުގަޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް މާތް ﷲ އަށް ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ބިރުވެތިވެ ތަޤްވާވެރިވުމަށް ނަޞޭޙަތްތެރިވަން. އަޅަމެން ހައްދަވާ، ގެންގުޅުއްވާ، ރިޒްޤު ދެއްވާ، ގިނަގުނަވެގެންވާ ނިޢުމަތްތަކެއް އަޅަމެންނަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ ދެއްވާފަ. އެކަލާނގެ އަޅަމެންނަށް އުޑާއި ބިމުން އަދި ކަޑުން ރިޒްޤު ލިބޭނެ މަގުފަހިކޮށްދެއްވެވި. އަދި މިތަކެތީގެ މިލްކުވެރި ފަރާތަކީ ވެސް އެކަލާނގެ ކަމުގަ ބަޔާންކޮށްދެއްވެވި. މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފައި ވަނީ، ولله ما في السماوات وما في الأرض. މާނައީ، އަދި އުޑުތަކާއި ބިމުގަ ވާހާ އެއްޗެއް މިލްކުވެގެން ވަނީ ﷲ އަށް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މައްޗަށް ވާޖިބުވެގެން ވަނީ އެކަލާނގެ އަމުރުފުޅާ އެއްގޮތަށް އެ ރިޒްޤުގެ ބޭނުން ކުރުން. މިގޮތުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަންގަވަނީ އެ މީހަކަށް ދެއްވާފައިވާ ރިޒްޤުން ނުވަތަ އެ މީހެއްގެ މުދާ ބޭނުން ކުރާއިރު، އެތަކެތި ތިބާ ބޭނުން ކުރާ ފަދައިން އެތަކެއްޗަށް ބޭނުން ޖެހިފައިވާ މީހުންނަށް އެއިން އެހީތެރިކަން ފޯރުކޮށްދިނުމަށް ނުވަތަ ޞަދަޤާތްކުރުމަށް. އެގޮތުން ތިމާގެ މުދަލުން ޞަދަޤާތްކުރުމަކީ ނުހަނު މަތިވެރިވެގެންވާ ހެޔޮކަމެއް. އަދި ދެދުނިޔޭގެ ބާއްޖަވެރިކަން ލިބިގެންދާނެ ކަމެއް. ޞަދަޤާތްކުރުމަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ތިމާޔަށް ދެއްވާފައިވާ ތަކެތިން ބޭނުން ޖެހިފައިވާ މީސްތަކުންނަށް އެހީ ފޯރުކޮށްދިނުން. ޞަދަޤާތްކުރުމުގަ އެންމެ ހެޔޮވެގެންވާ ޞަދަޤާތަކީ ތިބާ އެ އެއްޗަކަށް ބޭނުން ޖެހިފައިވާ ޙާލުގަ އެތަކެއްޗަށް ލޯބި ހުރުމާއެކުވެސް އެތަކެތިން ދޭ ޞަދަޤާތް. އަދި ހަމައެކަނި ﷲގެ ލޯބި ހޯދުމަށްޓަކާ ދެއްކުންތެރިކަމެއްނެތި ކުރެވޭ ޞަދަޤާތަކީ އެންމެ ހެޔޮ ޞަދަޤާތް. މާތް ﷲ އިންސާން ސޫރަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވާފައި ވަނީ، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. މާނައީ، އަދި އެތަކެއްޗަށް ލޯބި ހުރުމާއެކުވެސް ޔަތީމުންނާއި މިސްކީނުންނާއި ހައްޔަރުވެފައިވާ މީހުންނަށް އެއުރެން ކާތަކެތި ކާންދެތެ. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. މާނައީ، ތިމަންމެން ތިޔަބައިމީހުންނަށް ކާންދޭކަން ކަށަވަރީ ﷲގެ ވަޖުހުފުޅަށްޓަކައި. ތިޔަބައިމީހުންގެ ކިބައިން އެކަމުގެ އުޖޫރައެއް އަދި ޝުކުރެއްވެސް ތިމަންމެން ނޭދެމުން. މި އާޔަތްތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެންދަނީ ޞަދަޤާތް ކުރަންވާނީ ﷲގެ ލޯބި ހޯދުމަށްކަން. ސޫރަތުލް ބަޤަރާގެ 271 ވަނަ އާޔަތުގަ މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފައިވާ ބަސްފުޅުގެ މާނާގައވޭ، ވާޖިބުނޫން ޞަދަޤާތްތައް ތިޔަބައިމީހުން ފާޅުގަ ދެނީނަމަ ފަހެ އެއީ މޮޅު ކަމެކެ. އަދި ތިޔަބައިމީހުން ވަންހަނާކޮށް އެ ޞަދަޤާތްތައް ފަޤީރުންނަށް ދެނީނަމަ ފަހެ އެކަމުގެ ހެޔޮކަން މާބޮޑެ. ވީމާ ތިމާ ކުރާ ޞަދަޤާތް ސިއްރުން ކުރުމަކީ އެންމެ ހެޔޮވެގެންވާ ގޮތް. ނަމަވެސް، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ހިތާމަ ކުރަން ޖެހޭ ކަމަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢު މިއަދު މީސްތަކުން ޞަދަޤާތް ކުރާއިރު ފެންނަ މަންޒަރުތައް މި ދެންނެވި ގޮތާ ޚިލާފަށް ހުންނަކަން. ބައެއް މީހުން މީހަކަށް އެއްޗެއް ޞަދަޤާތް ކުރާއިރު، އެ ޞަދަޤާތް ކުރާތަން ފޭސްބުކް ފަދަ ސޯޝަލް މީޑިއާތަކުގަ ވީޑިއޯކޮށް ލައިވްކޮށް ފެންނަ ގޮތުގަ އެ ޞަދަޤާތް ކުރޭ. އަދި ތިމާ މީ މާ ރަގަޅު މީހެއްކަން މީސްތަކުންނަށް ދެއްކުމަށްޓަކާ އިޚްލާޞްތެރި ނިޔަތެއްނެތި އެ ޞަދަޤާތް ކުރޭ. މީ ވަރަށް ހިތާމަހުރި އެހާމެ ބިރުވެރި ކަމެއް. ސަބަބަކީ ދެއްކުންތެރިކަމާ އެކީ ކުރެވޭ ކަންކަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ގަބޫލު ނުކުރައްވާނެތީ. ޞަޙީޙް މުސްލިމްގަ ރިވާވެފައިވާ ޙަދީޘެއްގެ މާނާގައވޭ، ޤިޔާމަތް ދުވަހުގަ އެމީހަކަށް ދުނިޔެމަތީގަ މުދާވެރިކަމާ ފައިސާވެރިކަމާ ތަނަވަސްކަން ދެއްވުނު މީހަކު މާތް ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ގެނެވޭނެ. އޭނާގެ ނިޢުމަތްތައް އިއްވެވި، އޭނާ އެކަމަކާ ބެހޭގޮތުން ޢަމަލުކުރި ގޮތަކާމެދު ސުވާލު ކުރެވޭނެ. އޭނާ ދަންނަވާނެ، އިބަ ﷲ ލޯބިވޮޑިގަންނަވާ އެއްވެސް މަގެއް ދޫނުކޮށް، ތިމަން އިބަ ﷲގެ މަގުގަ ހޭދަކުރީމޭ. އޭނާޔަށް އަންގަވާނެ، ތިބާ ތިޔަ ހެދީ ދޮގެކޭ. އެހެނެއްކަމަކު ކަލޭ ހޭދަކުރީ މީސްތަކުން ކަލެއަކީ ދީލަތި މީހެކޭ ބުނޭތޯ. އެކަން އެވަނީ އެމަގަށް ދުނިޔެމަތީގަ ހިގާފައި. ދެން އޭނާވެސް މޫނު ވަތަށް ނަރަކަޔަށް އެއްލާލެވޭނެ. ޞަދަޤާތް ކުރުމަކީ އެކަކު އަނެކަކުގެ ގުޅުން ރަގަޅުވެ ލޯބި އިތުރުވާނެ ކަމެއް. އަދި އެހެން މީހުންގެ އިޙްތިރާމް ލިބިގެންދާނެ ކަމެއް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން ޢަޒުމް ކަޑައަޅަންވީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވި ރިޒްޤު ހެޔޮގޮތުގަ ހޭދަކުރާ ބައެއްކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަން. ޚާއްޞަކޮށް މި ރަމަޟާން މަހުގަ ޞަދަޤާތް ކުރުމަށް އިސްކަންދޭން ޖެހޭ. އެއީ ރަމަޟާން މަހަކީ އެމަހެއްގަ ކުރާ ހެޔޮކަންތައްތަކުގެ ދަރުމަ އެތައް ގުނައިން އިތުރުވެގެންދާ މަހަކަށްވާތީ. މާތް ﷲ އަޅަމެންނީ ދެއްކުންތެރިކަމުން ދުރުވެގެން ތިބެ، މުދާ ހެޔޮގޮތުގަ ހޭދަކުރާ ބައެއްކަމުގަ ލައްވާ، ޞަދަޤާތް ކުރުމަށް ލޯބިކުރާ ބައެއްކަމުގަ ލައްވާށި. އަދި އަބަދުވެސް ހެޔޮބަސްއަހާ ކިޔަމަންތެރި ބައެއްކަމުގަ ލައްވާށި. އާމީން. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.